Håfa Adai, ¿qué lo que? Yan bienvenido para i iyo-ku video put i dominikånu. Yanggen un fumino' Chamoru, yan sumåsaga hao gi Islas Marianas, siña un faisen hao: Håfa dominikånu? Pat taotao månu i dominikånu siha? Månu na gaige i Repúblika Dominikåna? Pues på'go bai hu esplika todu, bai na'klåruyi hao, ya bai na'sensiyo kumomprende. Gaige i Repúblika Dominikåna gi tåsen Karibe. Ni na'ån-ña La Española, ti España. In pattiyi i nasion Haití i isla. Hihot gi Puerto Rico, Cuba yan Jamaica. Yan atan i måpan i tano', aligao Norte Amerika, despues atan påpa' anai Central America. Gi bandan sankattan anai i tåsen Atlåntiko, siempre ma li'e' hao meggai na islas. Gaige ha' guenao i Karibe. Ya guihi na lugåt, gi korason i Karibe, gaige ha' i Repúblika Dominikåna. I siudåt Santo Domingo i kapitåt. Gof istoriku yan impottånte na siudåt. Sa' este i primet na lugåt na manmåtto i Europeu. Yan guini anai måtto giya Amerika si Cristóbal Colón gi 1492. Håyi i dominikånu siha? Taotao ni mafañågon nasion Repúblika Dominikåna i dominikånu. Lao åhe', ti kumeke'ilek-ña solamente nasionalidåt pat siudadania. Puru ha' meskla. I kuttura, i estoria, musika, yan guaha guston-måmi. Manggof amistoso i dominikånu, yan-måmi chumålek kontodu i guinaiyan-måmi para i baila, espesiåtmente para i merengue yan i bachata, yan para i mannge' na nengkanno'. På'go solo manfino' Españot i taotaogues Repúblika Dominikåna. Åntes guaha natibu na lengguåhi Taíno, lao esta måtai. Achokka' ma usa lokkue' uniku na palåbras siha. Mesklan palåbras Taíno yan Afrikånu. Guaha iyon-måmi na espresion siha. Yan guaha lokkue' iyon-måmi aksento fumino' Españot. Gof impottånte i familia giya Repúblika Dominikåna. Ya-ña i dominikånu mama'fiesta. Mama'tinas nengkanno' para gupot, kumuentos estorias. Yan ya-ña selebra todu i tiempo. Ma guaiya i tasi, ma guaiya i dandan duru, yan ma guaiya u fanggosa i lina'la'. I hineksa', habichuelas ni kalan frijoles, plátanos ni klåsen aga' pat tanduki, kåtnen ma guisa. La Bandera mafa'na'ån-ña i etmås famosu na platon dominikånu. Guaha hineksa' å'paka', habichuelas yan kåtnen ma guisa. Guaha lokkue' carnavales ni puru ha' kulot na klåsen fiesta, anai mana'besti i taotao diferentes na disfraz, pat costume yan måskara siha. Ma selebra lokkue' i Navidad, i Semana Santa yan otro siha na fiesta relihiosu. Achokka' chågo' i distånsia entre i dos tano'-ta, guaha parehu siha na kostumbre-ta. Gof impottånte i familia para hita na dos. Ta respeta i kostumbre siha yan ta mantiene i identidåt kuttura-ta. Hami i mandominikånu, mañasaga ham gi isla tropikåt. Parehu ha' hamyo. Maipe i tiempon isla, yan betde i naturåt na tano'-måmi, yan bula bidan-måmi gi bandan i tasi. I lengguåhi, i estoria, yan i lugåt geográfiko i anai guaha diferensiå-ta. Lao seguru yo' na siempre u siente parehu ha' gi gima' i Chamoru komu ha bisita iya Dominikåna. Pues på'go un tungo'. Manmagof yan manbråbu i dominikånu na taotao. Manbanidosu ham ni kutturan-måmi, i historian-måmi yan i islan-måmi. Debi di un bisita este na sen bunitu na tåno', i Repúblika Dominikåna, yanggen guaha oportunidåt. An umali'e' hao yan un dominikånu, saluda yan i chålek. Si Yu'os ma'åse' para un egga' este na video. Yanggen ya-mu, nå'i like, påtte yan suskribi para umegga' mås na bidan-måmi, kontenido kuttura. Asta despues. Adios. Ya bai hu kuentos gi fino' dominikånu. Manito, cuídate. Håfa Adai, yanggen ti en komprende si Gregory, ilek-ña manito, ni ginen i palåbras hermano yan ito, ginen hermanito, yan cuídate, kumeke'ilek-ña adahi hao. Nihi ya ta nå'i dångkolo na aplåuso, pat na'palangpang kannai-miyu, para i primet na dominikånu na fumino' Chamoruyi hit todus. Guaha meggai siha na Chamoru i malago' ya u satba i lengguahi-ta, yan mantieni i kuttura-ta gi Islas Marianas, kontodu hami gi sanlagu. Lao nisisita ta fanhasso na siempre u tutuhon ya u kabåles todu empeñu i bidan-miyu, yanggen en tutuhon fumino' Chamoru på'go. Båsta i mamaila' na klas Chamoru, båsta gi unos kuåntos na dias, båsta agupa', sino tutuhon på'go na dia. yan på'go na minutu an un kuentusi taotao. Para ke yu' yanggen ti Chamoru, lao hunggan nesesåriu na todus i taotao gi hilo' i tano' ya u fanmatungo' na lå'la'la' ha' i lengguahi-ta. Así a los chamorros. Si ustedes no van a comenzar a hablar en el chamorro, pues habla en español, la lengua que más pega con nuestra identidad, nuestra cultura, historia y lenguaje. Gracias por ver el video. Y no se olviden darle like, apoya a nuestro dominicano hablando chamorro, compártelo y suscríbanse, por favor. Bienvenido para i iyo-ku video put i Dominikånu. Yanggen un tungo' fumino' Chamorro. Yanggen un fino' Chamorro. Yanggen un tungo' fino' Chamorro. Yanggen un tungo' fumino' Chamorro. Håyi i Dominikånu siha? Taotao ni mafañågon. Taotao ni mafañågon. Ni mafañågon. Ni mafañågon. Ni mafañågon. Ni mafañågon, ni mafañågon. Taotao ni mafañågon nasion República Dominicana i Dominikånu. Espesiatmente para i merengue, yan i bachata, yan para i månnge' na nengkånno'. Yan para i månnge' na nengkånno'. Otra vez. Yan para i månnge' na nengkånno'. Yan para i månnge' na nengkånno'. Yan para i månnge' na nengkånno'. Solo manfino' Españot i tåntagues República Dominicana. Taotågues. Solo manfino' Españot i tåntagues República Dominicana. ¿Por qué tú sigues diciendo tåntagues? Taotågues. Solo manfino' Españot i taotågues República Dominicana. Yan guaha lokkue' iyon-måmi aksenton fumino' Chamorro. Yan guaha lokkue' iyon-måmi aksento fumino' Españot. Ya-ña i Dominikånu mama'fiesta. Yan ma guaiya u fanggosa i lina'la'. No. ¿Y qué fue? Yan ma guaiya u fanggosa i lina'la'. Ma selebra lokkue' i Nabidåt. I Semana Santa yan otro siha na fiesta relihioso. I Semana Santa yan otro siha na fiesta relihioso. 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 Yanggen ya-mu, dale. Dale. Yanggen ya-mu, nå'i like. Nå'i like. Yanggen ya-mu, nå'i like. Adios. Manito, cuídate.